Oro manado, mboro manado. Manado, mboro manado. Yomba shirare. Amun taki. Rare. Yomba shirare. Mboro manado, mboro manado. Rare. Manado, mboro manado. Rare. Yomba shirare. Amun taki. Mawe la, na mo wang i gure la. Anjene ku mo. Na fish o ke yô. Amebi, na kpina kpu mi ôngo her la kua shi. Na mo ikyegh yô. Due fish u ninga u lu a ijike la. I va ker a sere sere kpa tema nyaa. A je kpishi a, wasa wasa u ka u ka. Simbre yô. Amebi. Nam fish ha dede ma ku dede. Woi! Amebi, doo ishima ne nan ne, kpa ka ne yan kwagh ne. Nan zayol wou a mi ka nyi? Sir, you mean me or you mean we? Hey, hey, one ka we a kaa nyi kwagh slam tu lam ne na yi. Amebi. Salam we ra we. Hey, nenge, nyi u kwagh tser ken tar yum, ka gba shin hii nen mo lu kwagh. Kaa nahan, kaa nahan. Wan kwase ne kaa hanma ijiir i un nenge we, me due u se yem ve, ka lu hanjaa? Zan u ijiir i inja ve mi ya kwagh, akaa yan dedoo yô. Ok, kwaghyan u soo ye. Ka nyi kwaghyan u hen we u zua a mi ve a doo ya na? Ka m soo mba shawarma, meat pie. Ok. Yi! Wan kwase la nôô inyaregh nan ga? U yem a mo maa hungur kpu, nam m nôô. Fried rice, fried chicken. No wonder. M nenge we je m fa mer ka inja ka u ya. No problem. Se yem, u ngwa ga. Hey, ade we sa. Ne ka nyi? Wan kwase la hungu. Obe ye hungu la akpu la kua shi ki. Akpu ne na. A yam u vange gbilin her la mana hungu. Change kpa ngu ngohol ga. Amebi, va na change la. Kape u yam u vange gbilin. Ne i lu we ôron m fa nan. Ka u vange gbilin wou we. So, ka u vange gbilin we ku u va yam ve, u va yila a mo shawarma, u va yila a mo ishu kua ka. Ina ve ka i va soo ye, a va nôngo ya kwagh u inja ve ningir nahan. Wo, u vange gbilin we kua ki yô, due mi kaa sha. Wo, due mi kaa sha. U ngwa ga? Due mi kaa sha ga. Due. Onem su ungwa ga. Eweze. M su. Aiko. Me ka nyi kwagh i zua we a mo? Sorry. Sorry ka nyi kwagh? Please. U due nya ku zende vihin ior kasua ga. Chop me che. Ka nyi kwagh i gbo we a mo u va vihin mo kasua? Shi u vande eren injakwagh ne a mo. M va hen u vande pinem we. M bee ka se mba lu ne a kwagh mba yana ku. M pine mzeyol wou a mi ka nyi? U de ga, shi mough va u tôô nan la yam u kwaghyan u jam ya, u va shi u va vihin kasua ga. Sorry. Ka kwagh u lu zenden keren la ga. Sorry. Nan nyian i lu the last day, ka the last time m nôô ior ungwa ga, pride. Sorry. Na ma fun wa kwagh change. Ka we fômen man ka u yan akpu, u vange gbilin i ka se nahan. Nyôr tazi, kar yemen mo, ngu yemen shin icingi. Ado! Ado, ye. Wa ye ga. Ado ye. Ado. Ado, ko Ado ne. Ha? Ha, ko we. Ko nya. Nya. Ko su ko nya. Akpeja. Akpeja ka nyi na? Wua nya. Wua mo na ba tsa kya. Akpeja. Akpeja, u za na sha idukon ana. Nenge. Akpeja, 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 Akpeja. So mo wua. U za na idukon ana. Wua mo na ba tsa kya. So mo wua. Akpeja, nenge m er senge cii kpam tsa zwa wam we u wana kpuno. M doo sha ci u ga. M fa kwagh u ga ga. Ma m er u kwagh nyian ga, ma i doo to ga. Akpeja, wetin you do? Wetin I do you? M er u nyi? Shin ka kwaghbo yam me yam tôô koti wam m na u, u yem u da hemba kwase a mi shin u dama? Ado, de hii kwagh la hen ga. De hii kwagh la hen we. Ishima yam i lum ken ne. Ishima yam i lu mo ken ne, i hembe ga o. De hii kwagh la hen pe. Yam tôô koti wam m yaren security a mi kpa m na we, Akpeja. M na u koti, u da va a wan dam, wan dam ngu a tôô buan, i kaa nahan jita, ke mase gban, buan, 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 buan. Akpeja, Akpeja. Ado. Akpeja. Engineer ka a tôô a wan dam a ior nenge mi la. Ye na ve. U va play mo foo wan nan, wan dam a yem ze. Akpeja ka ma shin yam wan dam, wan dam a yem. Akpeja yam me kwaghbo nahan. Yam za her la je. Wan dam lu ôron ye. Wou tee building materials. Yes. M explain building materials to when? Building materials mba hira msôngon, ken zwa Tiv ka hira msôngon kpa ka akaa a maan iyou cii ka building materials. Ai ne ken zwa Tiv ka hira u teen ye. Ken zwa Buter ka building materials. Akpeja. Nahan ga. M va hen ka akaa cii a saan ga, ngwa ga. M va hen ka for compensation. Sha ci u wan dam wan yem hen nge m hingir kwagh. Oi, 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 oi. Na mo m va hen ya mo u va ôron mo ka kwagh u va jira u ra tôô igbu wou a gbidye mo gbidye sha zwa. M eren senge cii kpam ci a zwa wam u wan a kpu ne. Zwa wou la u er wan dam wan yem, na a gbo mo, mo pande u shortcut. M na u shortcut. Ram do ramen ko. Them no apologies, please. Chop me teeth. Yamani. Hey. U ngwa ga? Hey. Apology tse is not accepted. Sha ci u gba po u compensate mo right now, pen tuan. Akpeja, business ngi. Business ngi. Business ngi. Business, lu nenge wan dama lu a tôô, ka a hana jita lu gba lu mbuan ga. Yes, yes. Ungo ne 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 ke jime kpa wase. Ke shi kpa wase. U hemban doon cii je, gamba ye kasev mba ve escape bino ne. Kwagh ngun le. Fere tetete ku ôr ôr ve man u kôr ye. Ka nyi, Ado? Ado, Ado. Hey, Akpeja, Akpeja. U se u wa mo. Hey, na gbam, gbam, gbam yô, gbam yô, gbam yô. M tindi sha madam Chaba. U doo kôô, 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 on fe uma. Kai, jato na, ki gwa na mo. But wana tu a jato ga ma yila na yila jato ga, ku nenge nenge jato. Ikeri. U tindi sha kwase u Chaba, a yam u me akpu, kua shi ifyam. Akpu. Ifyam. Woi! Na. Me ya hingir wan je, me da va wa business la u bee hanma kwagh. Hey! I va a mi crate, crate. A va akpura. A va akpura. Se nenge jami tembule sha ci u. Se nenge sha akpura tsember sha ye. Akpu ngara ka a mo tswen, gree or gree not? Hai. Tôô, gree yes. Yeah, gree yes. Yô, u ya ga je la, no, u ya ga. Gba yô. Ngohol za no. Ngu sôron u va va ngohol nyar de yam u ifyam kua shi wan je ne akpu. Gbogbo ifyam mo ga, gbogbo nara. Gbogbo ifyam. Yam akpu ka mo tse mo ya. Akpeja, Akpeja. I give the compensate. U se ya, na change yô. Acho. Za fere fere, za fere fere, za fere fere. U se ya ga. Nenge num ifyam u lu a na sha sha hengera sha ci u se via ne. Sorry. Une. Akpeja, u yam mo ifyam. U ya ga. U ya ga. Aluer u ya je business. Kwagh ye ga. U ya ga. Ado, Ado. Yes. Gree or gree not? Gree yes. Gree yes. Hey. Akpeja. Ado, Ado. Hey. Hey. U wa ga, u kemba ku lu igbe. U za no. Wa nyôr a ifyam ne we ga. Wale si ya kwagh nyi ya? Sorry. Ngumu. U ya kwagh nyi ya? Hai. Business ne ga, m lu van we a mi ne ga. Wan kwase la. A soo wene. Ye lu un via ne no. I yer un via lu ikôô. Un wan ze. Aye. Un ifyam ngun ne ga. Ifyam ngun ne ne. Ado, Ado. Ne. Jumping chicken, I wanna leg. Ewe. Ma ugenegh ngu a jo sha mi ni jo. Wo soo ya ya alumun tondo. Ka u ka. Ena na umbu shi ne ya lu sha vande u bagola. Ka ya mbele power jumping chicken. Kai. U ya choro. E be sha na u sha. Akpeja, wo soo ya chu ya mo na chu. Za me. Mo fe u ma lu van je ga. Wo we gbo gbo e lu. Ya. Oya, doo ne yô, sôn ne yô, a zua ga. Amen. Ya ni ne ti. I kuma u wa u tar. U nyen ne tar, ne tra tar shin pue nahan. A ti u kila je kpa. O ya jo. Mberen, a zenge ityou ki ifyam wam ga, Akpeja. Akpeja, tile, kwa ya sôn ne yô su ga. Ai, u ta. Ta mo yila je to, ko ma lu van. Ga. Mo nenge ya ngo. Hai. This is what we call uka uka baba yuke. Ifi aka kwagh chivili kwa shin a mge. We ye ka shin a mge tsumbi ya. Hai. Una bebe. Za, za, za. Akô ki shande ya. Akpeja. Ngohol, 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 ngohol. Eye. Eyi mba eren nahan, na kar we ka wa ga. Okay. Oti ka ya kwagh na wa ngba. Ngu kwa shi ngu kere. Akpeja wa we. Za mo wa we kere. Mama, mama, na yô gba no. Hey. Oti ngu ya kwagh na wa ngba wa ga. Ya kwagh cii mbagenev mba dondon mba kpoto, hingôô mba ve tuma ve yan ki iyol.